Dengan aku Tommy. Dengan aku Sida. Kamu lagi dengerin podcast Balik Dalu. Episode keempat. Episode keempat. Astaga, cepet, dak teraso ini. Dak, sudah teraso. Empat episode gitu. Menuju 10. Amin. Apo kabar kamu pendengar-pendengar podcast Balik Dalu? Lagi ngapoi kamu sekarang? Yo, moga sehat selalu untuk yang mendengar dan jangan bosan dengan suara kami. Iyo, kami temeni terus malam minggu kami, malam minggu kamu dengan suaro kami yang merdu ini. Iya, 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 iya. Merdu apo idak, tergantung kamu. Tolong dikomenke dulu. Tergantung kamu. Tapi kamu jujurlah samo kami. Suaro kami kan bikin kangen kamu jugo. Iya, tapi bukan Kangen Band, eh. Bukan Kangen Band. Yang maraton dari episode 1 sampai 4, cubo komen-komen di bawah. Oke, terima kasih jugo untuk yang sudah denger yo dari episode 1. Iyo. Salut aku dengan ocehan kami yang sepanjang jalan kenangan ini, kan. Iyo, 1 jam. Luar biasa kamu yang ngorbanke kuota kamu 1 jam untuk dengeri kami ngoceh. Mokasih, temen-temen. Iyo, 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 iyo. Saking dak katek gawenyo kamu galak dengeri kami. Cak dak katek gawe lain kamu, tapi kami mokasih nian. Iyo, tapi belum tentu, Tom. Siapo tahu dio lagi, apo, belajar, sambil belajar, yo dak, eh? Sambil begawe. Sambil begawe. Sambil ngaweke laporan akuntansi, yo dak, eh? Cak kawan kito Bang Nop. Iyo, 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 iyo. Salam shout out untuk Bang Nop. Alamak. Kawan terbaik kami di SMA. Iyo, iyo, iyo. Nah, kalau kamu sambil bemotor, hati-hati, yo dak, eh? Ngapo, Wak? Jangan besak gino volumenyo, dak kedengeran klakson mobil belakang. Oh, iyo. Nah, kalau sambil nyetir mobil, pacak disambungke ke Bluetooth. Bluetooth, pacak denger di head unit mobil kamu, yo dak, eh? Nah, itu. Pacaklah nemeni perjalanan kamu ke Sekayu. Bemobil di tengah kemacetan, yo dak, di Pangkalan Balai, laju dengeri suaro kito ngoceh, yo dak, eh? Wak, apo dio cerito kito hari ini? Cerito kito, ai, apo yo, aku pengen ngangkat transportasi. Ngomong-ngomong transportasi, Wak, aku baco berita tadi pagi. Ai, pucuk dicinta ulam tiba. Apo dio tu ceritonyo? Cegah corona, penumpang LRT Palembang disarankan selain pakai masker, itu pakai baju lengan panjang atau pakai jaket. Oh. Ngapo harus pakai baju lengan panjang kiro-kiro, Wak? Ai, samo, Wak. Itu jugo saran dari emak aku tu, Wak, pakai jaket. Jaket. Takutnyo bersentuhan kito ni. Bersentuhan, eh. Kito jago jaraklah, Wak. Ya, jago jarak. Tapi takutnyo nyentuh kito, entah. Benar, benar. Ado yang tepegang besi, kito tepegang besi, yo. Iyo. Takutnyo cak itu, nah. Iyo, kareno transportasi umum, kito dak tahu. Sekarang kamu bayangke be, ado mamang sebelah kito itu bersin. Yo. Abis itu dio megang besi di LRT itu. Yo. Abis itu dipegang ibu-ibu tetanggo kito. Nah. Nah, abis itu dio ke warung sayur, megang duit, bayar sayur dengan duit yang dio pegang tadi. Betul. Abis itu sosoknyo ke kito. Nah. Dak cuci tangan pulo kito makan. Nah. Asli. Apo dio jadi yang panjang cerito. Panjang cerito itu, Wak Tom. Itu kadang aku keno marah itu. Aku agak kurang ini, Wak Tom. Apo tu, kalau balik, cuci tangan tu agak, wah, rewel nian ibu aku tu. Wah, jangan, Wak. Harus kau, wajib itu. Iyo, sekarang ini, Wak, eh. Kito kuat, wong tuo kito yang tuo ini, iyo, lah, itu yang keno kagek. Itu tolong dipikirke untuk budak-budak mudo. Iyo, jadi jangan kamu remehke, yo dak, eh? Betul, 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 betul. Kujingok Palembang ni, tempat-tempat ngopi lah rame nongkrong. Sudah banyak, Wak. Wah. Sudah banyak. Aku dak ngerti, kadang rame nian sekarang, yo dak, eh? Kadang kujingok lah dak bemasker lagi mereka tu. Yo dak, eh? Nah, itu tetap harus jago kesehatan kamu, yo dak, eh? Kamunyo kuat, mamak bapak kamu dak kuat di rumah, yo dak? Nah, itu yang bahayo. Yo dak, Wak? Benar, benar, kareno kasus corona ini masih ado peningkatan, Wak, di Sumatera Selatan ini. Sumatera Selatan caknyo makin meroket terus, Wak. Terus dio ngejar itu ibarat ranking 1 tu, nak ranking 1, itu yang bahaya itu, Wak. Kau tadi ngomong transportasi umum, Wak. Iyo, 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 iyo. Ado pengalaman apo kau di transportasi umum Kota Palembang ini? Oi, aman zaman aku dulu, Wak, yo. Yo. Diinget-inget, aku seneng nian naik bus kota tu, Wak. Bus kota? Sekarang dak katek lagi pecaknyo bus kota. Aduh, buat kamu yang masih ngerasoke naik bus kota, wah, itu pasti ceritonyo seru nian, yo dak, eh? Asli, Wak, bus kota. Ngomong-ngomong bus kota, Wak, aku nak nantang kau, Wak. Apo itu? Sebutke warno bus kota samo jurusannyo. Oh, ini yang aku tahu, Wak, ya. Cak mano? Kalau warno biru. Biru. Itu bus kota Bukit, Wak. Jurusan Bukit. Jurusan Bukit. Kalo dio merah marun, merah marun dak yo itu? Marun lah itu, yo. Marun itu ke Plaju, Wak. Plaju. Plaju. Plaju ujungnyo ke? Plaju ke mano ye? Agek dulu. Plaju Pusri dak? Plaju Pusri, bener, bener, bener. Plaju Pusri. Ingat galak baco stikernyo aku. Oh, dah, ado Plaju Pusri, iyo, terus? Kemudian Bukit tadi apo ujungnyo? Bukit kalau dak salah biru bae, kalau dak salah biru. Idak, trayeknyo tu Bukit mano? Apo muter bae dio tu? Muter dio, Bukit. Muter bae. Muter bae dio. Bukit Ampera idak? Oh, iyo, iyo. Bukit Ampera berarti. Bukit Ampera. Tadi Bukit Ampera, Plaju Pusri. Plaju Pusri, ado warno kuning, Kertapati kalau dak salah. Kuning Kertapati. Kertapati. Kemudian dari kalau KM 12 itu apo yo? Kuning genteng kalau dak salah yo. Iyo, kuningnyo ado duo. Iyo. Nah, itu ado Plaju KM 12 dio. Plaju KM 12, sikok lagi, krem, krem. Perumnas? Perumnas, kalau Plaju Perumnas, Kertapati Perumnas. Kertapati Perumnas. Betul. Nah, kito punyo cerito di yang warno apo ni, Wak? Aku warno biru, Wak. Biru, Bukit. Ah, Bukit, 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 cubo kau cerito kelak. Bukit. Oh, cak kenek kito, Wak. Iyo. Cubo kau cerito kelak. Aku cerito. Kalau kenek yang di jurusan aku, Wak, dio teriaknyo cak ni, "Pasar Pati, Pasar Pati." Oh, Pasar Pati dah. Tuh, cubo kau, apo dio cerito kau tadi? Aku cerito aku waktu, ini biaso, zaman SMA, Wak. Zaman SMA. Zaman SMA kan rumah aku tu antara sekolah dengan rumah tu deket, Wak. Jaraknyo dekat. Jaraknyo deket. Berapo menit, Wak, kiro-kiro men naik bis? Kalau naik bus itu sekitar 5 menit lah. Wah, dekat, Wak. Dengan tijakan gas mamang ini kan. Mamang bis Bukit itu? Idak lupo, ini dio lupo ngerem, Wak, biasonyo tu. Kesot kenyo, Wak. Gas-gasnyo, Wak. Nah, apo tu? Aku punyo pengalaman, Wak, kalau sudah nak ini, Wak, nak ke sekolah. Nak ke sekolah. Nah, aku ini kan biasonyo bangunnyo agak telat, Wak. Bangun telat. Bangun telat. Tau dewek sekolah kito tu dulu agak cepet masuk tu. Wong jam 7, kito 6.45, dak salah tu, kan? Iyo, sekolah kito jangan nian kau telat. Kau ngomong-ngomong ngapo dio kau ni ini malem tu begadang apo? Oh, iyo. Ai, teleponan ini, nyari paket nelpon murah malem tu. Zaman dulu itu berapo lah ye, ado pulsa-pulsa. Iyo, zaman kito dulu saro nelpon nunggu malem nian, paket murah dulu. Paket murah kito dulu tu, idak cak sekarang kan. Sekarang kamu lemak pacak video call pake ini, kuota bae, dak? Asli, tiap hari jugo cak tu kan. Jadi balek lagi, Wak, ke bus kota tadi. Iyo. Aku kan agak telat, Wak. Telat. Pergi dari rumah itu aku jam 6.30, Wak. Masuk sekolah jam? 6.45, Wak. 6.45. Cari mati kau. Cari mati, Wak. Jadi lokak keno sebat Pak Broto. Kamu lampor, kata. Lanang porno. Lanang porno kan. Jadi, aku dari rumah tu jalan dulu kan, Wak. Jalan kaki, gitu kan. Sekitar berapo, 200 meter lah ke. 200 meter sampai pinggir jalan. Sampai pinggir jalan. Itu 6.30 itu startnyo, Wak. 6.30. Jadi pas. Mandi dak kau tu? Oh, mandi, Wak. Tapi aku mandi hampir samo, Wak. Samo, dak tejingok? Dak tejingok. Jadi pas aku 6.30, nah, 6.30 itu kan dang rame-ramenyo, Wak. Iyo. SMA mano bae, cak itu. SMA mano bae. Nah, jadi kadang bus kota Bukit itu, Wak, saking ramenyo tu dak galak aku stop ke. Kulambai ke tangan. Dak Muat lagi, Wak. Pecah ban kalau dio kagek. Rame nian, Wak, sampai sudah ke ujung-ujung, cak itu. Susah aku nyarinyo amun sampai miring-miring biasonyo. Sampai miring-miring, Wak. Kalau kito kan zaman dulu itu, apo yo, nyetopi mobil tu kan, cak mano yo tangan kito, Wak? Tangan kau lambai ke. Lambai ke depan, kalau idak pakai jempol, Wak. Jempol, iyo. Kan. Nah, ditetek lah samo kenek. Keneknyo tu. Tek, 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 tek. Nah, itu dio, Wak, yang susahnyo. Itu yang buat aku galak telat, Wak. Ngapo? Kareno penuh, Wak. Banyak yang dak galak stop, eh? Banyak dak galak stop. Sombong dio, Wak, kalau pagi. Iyo, kau. Ampun nian dulu. Cubo amen siang sepi. Amen siang sepi ye, "Dek, duduk, Dek," katonyo. Iyo. Tinggal kito yang milih, Wak. Kito nak yang full musik, apo full gambar, stiker, cak tu, kan. Cak Kangen Band itu. Ai, parah itu, kato aku. Terus, jadi kau pengalamannyo itu idak distopi, jadi kau telat? Telat, Wak. Nah. Pasti itu. Kalau sudah telat, tau lah dewek. Bapak Broto di depan gitu tu kan. Nah, sudah. Kuncinyo pagar itu. Dak pacak masuk, kito balik lagi ke rumah, cak tu kan. Kau masih ingat dak berapo tarif bis waktu itu? Aduh, berapo ye? Aku sekitar 500, kalu dak salah ye. 500 rupiah. Masih murah, masih murah waktu itu. Kalu nak nyingok busnyo itu kan, nak milih pulo kito ni anak mudo dulu. Iyo. Nak yang full stiker, full musik, aman pacak yang bassnyo tu duduk di belakang tu begetar kayak pantat kito. Dor, dor, dor. Dor, dor, dor. Oh, teko jantung kito, begetar aja tu kan. Lagu apo? Remix ya? Remix, wah. Aku, apo ye lagu-lagunyo? Oh, zaman dulu itu parah galo. Paling bener itu lagu Jamrud. Oh. Zaman dulu, Wak. Zaman dulu, ya. Lagu Surti Tejo. Tejo. Ah, entah itu. Jam 6.30. Nah, kalau kau, Wak, ado, Wak? Kalau aku, Wak, aku dak pernah telat kareno rumahku jauh. Jauh. Nah, ngomong-ngomong rumah jauh, bis kito yang galak kito naik itu bis KM 12. KM 12. Orange ya tadi ya? Iyo. Ah, iya, iya, iya. Aku paling senang itu, Wak, kareno aku tu di ujung trayek KM 12. Oh, aku, sepi. Iyo, masih sepi, masih pacak milih tempat duduk. Iyo, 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 iyo. Nah, pengalaman aku, kalau aku duduk belakang itu jangan cubo-cubo, Wak, men pagi. Ngapo, Wak? Todong wong gitu. Astaga. Ai, masih sepi. Iyo dak, eh? Bener, bener, kawan aku pernah, Charlie, keno todong dio. Charlie, aku. Iyo, ya. Bukan Charlie ST12. Oh, iyo, iyo. Ini nah, jadi aku biaso duduk yang di dekat supir. Oh. Nomor 1, nomor 2. Kalau nomor 1 tuh, Wak, amun kau ingat agak naik dikit dia, Wak. Iya, iya. Karena mesin bisnya di situ. Iya, benar. Iya. Ya dak? Nah, aku nomor 2-nyo. Nomor 2. Baris keduonyo, supir, kursi, nah, yang keduo. Oh, biar gampang keluar kawan ni, ya. Ah, iya, iya, iya. Itu, Wak, kalau pengalaman aku, Wak, kalau lah sudah nyampe Kebun Bunga, Sukarami, dak, eh? Nah, itu parak lah. Biasonyo cantik-cantik ceweknyo, Wak, tu. Oh. Biasonyo itu ado budak-budak Muhammadiyah. Ai. Ah, itu, Wak, tiap hari aku berdoa, Wak. Astaga, ukti. Kalau bae duduk sebelah kito, iya, iya, kan. Iya. Kito dari ujung trayek ini kan masih kosong. Ya. Duduk, nah, nyampe deket-deket Kebun Bunga Sukarami, aduh, berdoalah, mogo be ado cewek yang duduk sebelah kito. Ih, dak pernah ado, Wak. Setahun aku naik bis, dak pernah ado. Aku kan kelas 2 dibelike bapak aku motor. Iya, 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 iya. Sepanjang kelas 1 tu dak pernah ado. Amen dak emak-emak, bapak-bapak bawa ketek. Aduh, Pak, pagi-pagi kamu bawa ketek, aduh. Dem saro. Masalahnyo lagi, Wak. Di transportasi umum kito zaman dulu, itu amen ado bapak-bapak nak ngerokok, ngerokok dio. Iyo, bener. Katek larangan. Iyo dak? Betul, betul, kito bae sesak napas itu. Betul. Buka jendelo, kau tau dak jendelo saro nak buka itu. Iyo, iyo, aduh. Lah sudah kotor, karatan pulo jendelo tu, saro nak dibuka. Bukaknyo ni, Kak? Iyo. "Tarik bae, Dek," katonyo. Oi, mamang kenek itu kadang. Iyo. Itu amen pengalaman aku, samo sikok, Wak, amen pengalaman aku. Kan caro nyetopke bis ado duo zaman dulu. Ya dak, eh? Amen dak netek pake koin, oh, iya, itu kito sentil ke pucuk. Sentil ke pucuk. Masalahnyo, Wak, badan kito kelas 1 masih pendek. Idak nyampe nyentil pucuk. Jadi mau tak mau lah, Wak, kito nyiapke koin untuk netek. Netek, ya. Nah, itu. Iya, iya, iya. Tapi kalau aku pernah jugo netek. Suaro musiknyo kan, iyo, besak, dak kedenger. Kadang apo tu yang kito nak stop jauh nian, Wak. Aku pernah netek cak itu, Wak. Tek, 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 tek. Di deket SMA gitu lah, Wak. Iya, iya. Tek, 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 tek. Curut, katonyo. Stopnyo di SMA 3, Wak. Gilo, kau jalan kaki. Jalan kaki. Ah, ketahuan SMA kau di mano. Tetanggonyo lah. Jadi SMA kau ini, Wak, samo cak aku berarti. Iyo. Methodist 1. Methodist 1. Ah, buat kamu yang SMA Methodist 1 jugo, cubo komen-komen di bawah. Iya, iya. Yang zaman dulu ya masih bus kota. Iyo, masih naik bis kota. Nah, itu kalau kau dak galak netek, Wak, naik angkot. Naik angkot, iyo. Dio ado belnyo, Wak. Iya sih, belnyo di pinggir-pinggir ini, Wak. Sebelah kaca tu lah belnyo. Biasonyo, Wak, amen angkot ini wangi-wangi yang naik di angkot itu. Betul. Cewek, ibu-ibu, ya dak, e? Nah, wangi-wangi. Amen yang bawak-bawak ketek ni naik bis kota, gitu. Zaman dulu, aduh, Wak, lah bawak ketek ngerokok pulo, nah, saro gitu. Asli, Wak, sudah desak-desakan gitu ya, sudah padat, cak itu kan, bau ketek, sudah itu bau rokok. Kan, ai, dak lemak, Wak. Rokok itu kan kalau pagi tu nyembur. Iyo. Dak lemak lagi kito, mood kito kan, sekolah. Bau kito lah dak lemak lagi. Iyo, kito nak ngepeki betino. Iyo, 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 iyo. Itu, Wak, e, aku ado sikok cerito jugo. Kalo di bis kota itu, dari zaman dulu, Wak, itu etikanyo ado lah. Iyo. Beberapo wong ado caro. Jadi kalo ado ibu-ibu naek, apo wong tuo, biasonyo yang mudo ni tegak. Duduklah, Bu. Kaki masih kuat, kan? Oh. Kaki masih kuat. Masih kuat, benar, benar. Malah zaman sekarang banyak beritanyo anak mudo di MRT di Jakarta, apo di LRT, itu dak galak ngenjuk, Wak. Iyo, cak-cak dak tau bae. Cak-cak dak tau, ye. Nah, itu kito ni, generasi kito milenial sekarang ni, kito cak milenial gitu. Iya, iya, iya. Cubo ado yang namonyo pelajaran PPKn, masih ado dak sekarang, Wak? Aduh, kayaknyo dak katik lagi. Katik lagi, ye? Nah, itu ado yang namonyo apo, kito tu menghormati yang lebih tuo, yo dak? Betul. Sebenernyo transportasi umum sekarang lah lebih enak, Wak. Bener. Full AC, dak katik lagi ngerokok, dak boleh lagi bawa barang-barang yang bau. Iyo, cak ayam, sayuran. Iyo, nah, jadi tegak pun dak pulo bekeringat, Wak, sebenernyo sekarang, Wak. Nah, jadi nyingok-nyingok lah transportasi umum sekarang. Ado yang namonyo penumpang prioritas. Cubo kau sebutke, Wak, siapo bae? Woi, kiro-kiro sudah tuo dio, ye, sudah rentan, enjuk lah. Kemudian, kalau dio ibu-ibu hamil, kasih lah, kasian dio, bawa lah berat, cak tu kan. Iyo. Suruh lah duduk. Apo lagi, ye? Caknyo itu duo ekor tu. Iyo, ado lagi, Wak, tambahan? Orang tua? Orang tua lah, Wak, itu kan. Apalagi kaki kito kan masih kuat. Enjuk lah mereka tu. Iyo, enjuk. Jangan cak-cak dak tau. Iyo. Iyo, kawan kito yang jongkok be 4 jam masih kuat. Jongkok, jadi kawan kami dulu tu galak main gaplek. Yang kalah jongkok. Jongkok sebelum menang. Nah. Sampai dio menang, baru boleh duduk. Betul. Nah, jadi kaki kito terlatih. Terlatih, Wak. Jadi amun tegak. Aku pernah itu, Wak. Dari Methodist 1, iya, hari Sabtu ke rumah kawan kito, Bang Nop. Iya. Naik mobil Perumnas. Perumnas. Tegak, Wak, aku sampai Perumnas. Iyo. Itu kaki aku keram, gemetar. Pegal. Pegal galo. Asli. Kalau zaman dulu ya, untuk yang tinggal di Perumnas itu jalannya masih kecik dulu. Iyo. Itu. Sopirnyo ngeri. Idak cak sekarang sudah lebar, pacak dua mobil. Dua mobil, iyo, ya. Jalan Mangkunegara itu kalau kamu nak tau sejarahnyo, kecik itu dulu, dak selebar sekarang. Betul. Iyo. Itu dak biso nyalip bus kota, mobil dak pacak, harus antri. Samo kalau kau ingat, Wak, e, Basuki Rahmat itu duo jalur dulu. Oh, iya, iya, iya. Sempet dua jalur dulu. Sempet dua jalur, ya? Jadi tigo jalur kan sekarang, kan? Sekarang tigo jalur. Haji Burlian jugo dulu sempet dua jalur. Sudah ada pelebaran berarti. Iyo, ada pelebaran. Zaman dulu itu karno transportasi pribadi, khususnyo motor, itu dak banyak wong punyo. Motor tu masih barang mewah zaman dulu, Wak. Masih. Mak ini hari sejak ado multifinance, leasing lah, leasing, Wak, ya, masuk, itu ado yang DP murah, angsuran ringan. Nah, barulah mulai motor banyak, Wak. Banyak, betul. Itulah akhirnyo transportasi umum kurang diminati untuk sekarang. Iya. Kalau itu bis ceritonyo, amen angkot kau ado cerito dak? Kalau angkot, oh, ado aku cerito, Wak. Apo dio? Aku dulu itu, kalau naik angkot, angkot Pakjo nih, Wak. Yang warnanya abu-abu, cak itu kan. Trayeknya Pakjo-Ampera, Pakjo-Ampera. Pak Jo-Ampera. Pakjo itu singkatannya apo, Wak? Pacak pegi balik berejo. Pegi pacak balik berejo. Kau tau dak sejarahnyo ngapo wong melesetke pegi pacak balik berejo? Wih, zaman dulu itu, Wak. Zaman dulu. Zaman dulu di Pakjo itu, kalau wong ngomong itu tempat jin buang anak. Jauh, e? Sepi. Jauh, Wak, sepi cak itu nah. Jadi, aku pernah dulu tahun berapo lah yo. Dak salah 2001 apo 2000-an lah kalau dak salah itu. Pegi, Wak, naik mobil ke rumah saudara jam sore itu, Wak, ya. Di Pakjo? Di Pak Jo. Ke rumah dulur kau? Ke rumah dulur. Pas jam 6 nak balik? Maghrib, jam 6 nak balik. Dak katik lagi, Wak. Berejo. Itulah berejo, nah, itulah pegi pacak, nak balik berejo. Berejo. Nah, jadi cerito kau tadi angkot Pakjo, apo dio pengalaman kau? Angkot Pakjo tadi, nah, ini zaman-zaman aku SMA jugo sih, Wak. Apo dio? Aku tu dulu kan zaman-zaman dulu tu pakai tas lempang tuh, zaman SMA. Ai, tas lempang. Wah. Tas lempang Gloria bukan? Oh, Bukan, bukan. Bukan, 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 bukan. Terus, terus, jalan. Selempang, jadi di dalamnya tu ada spidol, Wak. Ada spidol. Kalau ibarat mobil Pak Jo tu masih baru, dak afdol namonyo kalau dak kito coret namo kito. Oh, katek cerito, amun mobil Pak Jo masih kosong. Masih kosong kan? Tulis lah, kito buka kan, itu masih bungkus itu, Wak, plastik, apo tu, joknyo. Iyo. Kito kocek lah dikit-dikit. Kalau kocek joknyo, seret, kan. Kutulis lah namo aku. Wah, Sidat, kan. Sidat. Kemudian masuk ke namo sekolah kito, Wak. Iyo. Methodist 1. Wah. Buatke, kan? Sap, sap. Nah, sudah. Biasonyo itu, Wak. Kutulis terus namo itu, kan. Oh, jadi gawe kau ni lah itu. Kalau pacak spidol permanen, Wak. Iyo, aku pernah naek angkot Pak Jo. Duduk belakang, kan. Ya. Kubaco, Sidat. Ai, Sidat love Dewi. Siapo Dewi ni? Kau ni lah berarti. Dewi mano ni? Kacau tu. Zaman dulu katek nomor HP, Wak. Dak katek dulu, cuman mungkin sekarang coretan kito kan lah dak pernah naik angkot lagi sekarang, ya. Mungkin sekarang coretannyo namo, bawahnyo nomor HP, ya dak, e? HP, iyo. Dak kurang-kurang namo, nomor HP, alamat IG. Kalau sekarang, ya. Nak promosi. Iyo, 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 iyo. Tapi itu jugo sih, Wak. Apo tu, kalau zaman dulu tu kan angkot masih lah, ye. Iyo. Idak segencar sekarang transportasinyo, cak itu kan. Iyo. Kemudian kalau kito naik ojek, aku inget dulu ojek tu mahal, Wak. Zaman ojek dulu, ye. Opang, ojek pangkalan. Ojek pangkalan itu. Zaman dulu ngapo pacak mahal? Mungkin belum ada saingan, Wak. Belum ada saingan, belum ada saingan. Itu yang buat kito mahal amun naik ojek itu. Aku inget naik ojek itu ke Kertapati, Wak. Iyo. Itu hampir 50.000 tuh zaman dulu tuh, Wak. Waduh. Oh, zaman dulu 50.000. Zaman dulu. Ojek itu, Wak, jangan dak deal di awal. Dak, nah, betul. Nah. Kalau zaman dulu itu, woi, namonyo kito kuat negosiasi di situ, Wak. "Berapa, Mang, ke sini?" "Ini." "Ai, deket semak ini, dak mungkin lah semak itu, Kak," katanya. Iyo. Kurangi lagi, mati nian. Katek cerito zaman dulu ado aplikasi, mano ado. Iyo. Iyo. Kalau sekarang kan motornyo itu paling top Astrea. Astrea. Zaman dulu, ya. Dan mereka itu kalau nikung itu pecak Rossi, Wak. Zaman dulu. Iyo, jangan salah, bannyo ban tikung. Ban tikung. Nah, itu zaman-zaman dulu. Mulai ngetop dikit, ini motornya tuh pakai modifikasi Posh warna biru-biru itu. Wah, itu aku pernah itu. Posh. Zaman dulu. Asli, Wak. Nah, kalau transportasi umum itu, Wak, itu kalau angkot kan katek keneknyo. Ya. Nah, kalau bis ado keneknyo, Wak. Kalau bis ado kenek. Wah, itu, Wak, aku pernah naik angkot, kenek itu dak nagih aku. Waduh, itu lemak nian, Wak. Alangkah senangnyo hati, Wak, pacak kito simpan duit jajan kito zaman dulu, dak ditagihnyo kito. Dio lupo, Wak, saking banyaknyo. Iyo, dio kadang lupo. Tapi amen dio ini, caro dio nagih, kau tau kan ado duit receh tu di ini kan, digoncang-goncang kan. Nah, itu. Asli, asli. Itu, Wak, aku pernah, aku kan SMP dulu di Sukarami. Itu balik di Maskarebet. Zaman dulu itu kan. Itu ado tren yang namonyo men la sore balik, bis itu galak ngoper ke bis belakangnyo. Oh, ini dio. Nah, itu, Wak, aku dari Sukarame kan dekat sebenarnya ke Maskarebet, Tanjung Api-Api itulah kan. Abis Tanjung Api-Api dia ngomong, "Kito oper ke bis belakang, e." Benar, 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 benar. Aku bilang, "Kak, pacak dak, Kak, aku minta duitnyo be," aku bilang. Oh, sudah, dienjoknyo baliknyo duitnyo. Jalan kaki, jalan kaki. Dikit lagi tinggal. Caro kito calak, calak, ya. Kak, tapi aku pernah jugo di bus kota tu kan. Iyo. Pas kenek itu, apa, minta duitnyo. Minta duitnyo tu kan. Tup, tup, tup. Aku bilang be, belakang. Yang bayar belakang aja, gitu. Dak tahu siapo tuh, dak tahu siapo, kapan lagi rame, Wak. Apalagi jam balik sekolah. Balik sekolah itu kan, itu segalo SMA tu dalam situ. Aku seneng nian amen balik sekolah itu. Iyo. Wah, zaman dulu itu. Itu balik sekolah tu, antara parfum campur keringat dalam bis kota itu. Wah, nak pingsan kau. Apalagi dia pakai parfum apel, Wak, apel, iyo, peach. Waduh. Aduh, parfum apo zaman-zaman dulu tu? Eskulin. Eskulin, oh iyo, Pucelle. Nah, itu ado bae zaman dulu. Zaman sekarang sih jarang ya, Eskulin. Ado sih kok, Wak, aku punyo cerito jugo, Wak. Apo, apo, apo? Itu zaman dulu tuh ado yang namonyo gengsi-gengsian saling bayari. Hah? Ai, kau dak pernah, kareno trayek kau deket. Iyo. Zaman dulu, Wak, amen aku ketemu cewek taksiran aku. Ais, iyo. Asik. Aku ngomong dengan keneknyo, "Kak, aku bayari yang itu, eh." Iyo. Oh. Pas dio nak bayar, kenek itu ngerti pulo caro kito tu. Iyo, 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 iyo. Pas dio, yang cewek itu nak bayar, "Ah, sudah dibayari mas belakang itu." Wah, kito bunga-bunga, wah. Cuman balik itu duit kito habis, dah. Siso-siso semak itulah. Nah, kagek besok-besok lagi ketemu dio, dio bayari kito. Ah, itu seru lah itu, saling bayari. Oh ya, aku dak pernah, Wak, itu. Kareno trayek kau deket. Trayek deket aku. Nah, ya, zaman aku ado masa-masa cak itu. Astaga. Kareno aku kan ado kawan SMP aku, cewek, sekolahnyo Muhammadiyah. Oh. Muhammadiyah 1. Habis Polda, ya lah. Dulu kan belum ado flyover, Wak. Iya, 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 benar. Lampu merah dulu. Lamo nian itu, Wak. Lamo lampu merah itu, lamo, panjang lah itu. Pak, ceritonyo lamo itu. Habis itu ke Muhammadiyah, nah masuk dio, amen dio lah masuk, wah, bebunga-bunga kito, Wak. Aduh, jadi siap-siap duit di kantong ni nak bayari dio. Iya, iya, iya. Sudah tu, besok-besok dio ado di belakang kito, kito dak tau, Wak. Iya, iya, iya. Kito dak tau, gantian dio bayari kito. Oh. Wah, itu, Wak, cerito seru itu, Wak, cerito lucu. Wak, agek aku nak nanyo. Apo dio? Pas kau bayar ke dio, ya? Kan sudah dibayar nih, kan ngomong, "Sudah dibayar dengan yang," noleh dak dio, Wak? Noleh. Iyo, itulah, noleh itu. Pas noleh, "Oh, Tommy." Aduh, kito jugo senyumannyo, Wak. Ampun. Aduh. Cuman, Wak, sayang sekarang lah sudah nikah dio, Wak. Oh. Aduh, sudah katek harapan lagi lah kito. Sudah jodoh lah masing-masing lah, iyo, ya, janur kuning lah melengkung. Iyo, iyo. Dak pacak diganggu lagi. Nah, kamu-kamu yang naksir sekarang punyo motor, alah kelemaknyo, Wak, pacak ngantar. Zaman dulu dak pacak. Susah. Iyo. Susah zaman dulu. Jadi, Wak, di bis, apo lagi, Wak, ado pengalaman kau? Di bis, wih, ini dio, aku seneng itu pengalaman aku itu, Wak, pas balik, ya, balik sekolah, Wak. Balik sekolah? Balik sekolah aku tu galak ngetem samo kawan aku tu. Kawan yang mano? Ah, ini namonyo. Bang Nop tadi? Bang Nop, Wak. Bang Nop kawan kito. Asli. Bang Nop ini wajib masuk salah satu episode podcast kito, Wak. Pasti, Wak. Jadi kito podcast bertigo samo Bang Nop. Asli, asli. Karena dio sering disebut di sini, ya, iya, iya. Dak lemak kalau tidak. Apo dio ceritonyo dengan Bang Nop ini, Wak? Jadi samo Bang Nop ini aku teringat, Wak. Kalau balik, nah, ini kan sekolah kito kan masuk jam 6.45, Wak. Iyo. Tapi balik lebih cepet, Wak. Iyo, lebih cepet. Kan, kalau dak salah 12.15 sudah balik itu. Nah, sedangkan, kalau kito balik tuh, balik nih, jalan kan. Jalan keluar gerbang, naik, apo namonyo? Jembatan penyeberangan. Kan, jembatan. Iyo. Nyampe lah, paling jam 12.30. Jam 12.30. 12.30. Jadi kawan-kawan yang lain itu, sudahlah balik galo. Balik galo nyetopi mobil, dio idak, Wak, sampe jam 1.30. Apo dio gawe, Wak, sampe 1.30? Aku pikir dio tu nak nyari mobil yang bagus, Wak. Iyo. Kau tu ngerewangi dio, eh? Ngerewangi dio, Wak, cak tu kan. Kurewangi, ternyato, Wak, nak barengan balik dengan budak SMU 3, nyari gebetan, Wak. Nyari betino. Itu episode 2, Wak. Selo dak selo. Selo dak selo, Wak. Oh, ya, selo dak selo, kawan kito. Asli, Wak. Tapi kalau kupikir-pikir, Wak, rumah aku kan deket, Wak. Iyo. Dengan sekolah. Aku kan, rumah di Polda, cak itu kan. Idak jauh lah, dak nyampe sekilo cak tu. Sedangkan rumah dio di Perum ujung sano, Wak, dekat terminal cak tu kan. Terminal mentok nian, Wak. Itu berarti perhentian terakhir bis itu. Perhentian, kalau dio tetiduk, paling wong banguni. "Dek, dek, lah sampe, Dek," katonyo. Iyo. Asli. Apo nak dua kali? Bayar dua kali, Dek. Nah, bingung pulo kawan kito kan. Sampe ke Perumnas muter lagi bis itu. Muter lagi. Satu trayek lagi. Jadi, itu hampir berapo tahun, Wak, ya? Hampir 3 tahun kalu, Wak. Aku ngerewangi dio, Wak. Gaya dio cak itu terus. Pikir, iyo. Lolo jugo aku ni. Katek urusan, katek urusan nian kamu. Aduh, ado-ado bae. Aduh, tapi lemak jugo sih, ado lemaknyo, Wak. Lamo-lamo, iyo. Banyak kawan jugo dari, apo, dari bus itu kan. Iyo, eh. Tetanggo sebelah, tetanggo sebelah. Kawan. Budak SMU 3 tadi? Budak SMU 3. Ado dak kenalan? Ado jugo sih. Nah, iyo, janganlah ditunggu dak berani kenalan, yo dak, eh? Nama siapa itu? Siapa namanya? Zaman dulu tuh belum pacak tukeran nomor HP. Oh, iya, belum. Mungkin kito kelas 3, kelas 2 baru punya HP. Baru punya HP. Nah, kebayang, kebayang kamu yang milenial-milenial ini, beruntunglah kamu zaman Sekarang. Iyo, kito dulu, Wak. Inilah bedanyo. Kalau zaman sekarang itu kan pacak stalking dulu di IG. Iyo. Yo dak, eh? Apo dak tu stalking di Facebook, pacak nyingok keseharian dio, iyo, apo dio yang dio senang kito tahu. Betul. Zaman dulu dak pacak, Wak. Dak tahu kito. Kalau kito nak tahu tentang dio, paling banter kito nanyo kawan dio. Kawannyo, bener. Cak mano wongnyo? Oi, wongnyo cak mano? Zaman dulu, Wak, amen kito nyingok dio be lah bebunga-bunga ati, Wak. Asli. Gebetan kito tu. Cuman aku selamo SMA dak katek yang galak dengan aku gebetan tu, Wak. Dari kelas 1, kelas 2, kelas 3, dak katek yang galak. Ai, dah. Bukan kareno rai kito jahat. Yo dak? Kitonyo bae cupu. Cupu. Yo dak, eh? Zaman dulu mungkin dak belajar gombal-gombalan bapak kamu. Iyo, belum ado gombal-gombalan. Belum ado zaman dulu. Aduh, kito jugo nyali dak katek, Wak. Iyo. Itu dio. Aku ingat samo Bang Nop itu, itulah, Wak, kenangan naik transportasi umum itu. Transportasi 3 tahun, cak itu kan. Kalau yang kau bilang tadi, nunggu bis yang musiknyo full musik, itu ado kawan SMP aku, Wak. Oh. Namonyo Ardi. Oh. Jadi kami SMP di Sukarame dulu, Wak. SMP Bina Bangsa dulu. Itu dari dalam Sukarame kan jalan kaki. Makonyo, Wak, ciri khas wong yang lulusan Bina Bangsa, betisnyo besak-besak. Kareno, Wak, jalan kaki dari dalam sampe ujung, yo dak, eh? Iyo, iyo, iyo. Sampe itu, Wak, pantang kito, Wak, naek becak. Naek becak tu untuk wong kayo, Wak. Asli. Yo dak? Astaga. Jalan kaki kito, uji wong, ai, betis besak. Ayo aku, besak jugo betis tu, gara-gara sekolah di situ. Jadi, Wak, jalan kaki, kito jingok Ardi ni di pinggir trotoar itu, ngapoi dio ni? Hari pertamo kito jingok ado dio di sano belum balek, kito balek duluan. Hari keduo kito jingok belum balek lagi. Kito balek lagi. Hari ketigo kito tanyo, "Di, apo dio gawe? Ngapo kau ni dodok-dodok di trotoar ni dak balek-balek?" Uji dio, "Aku nunggu bis favorit aku." Oh. Woi. "Apo dio bis favorit kau ni?" aku bilang. "Marokena," uji dio tu. Marokena. Jadi Marokena itu, Wak, stiker yang ditempel di kaco depan bisnyo. Oh, iyo. Kito dak tahu arti Marokena tu apo. Asli. Yang pasti ciri Marokena itu, Wak, dari jarak berapo meter, dentuman musiknyo lah kedengaran, Wak. Mati. Tahan ditunggui samo Ardi tu, Wak. Yang penting aku balek naik Marokena. Mati. Karno zaman dulu, Wak, untuk denger musik yang speakernyo sebesak bis itu, dak katek di rumah. Iyo, men sekarang kito speaker kecik-kecik bae, suaronyo lah besak zaman sekarang. Jadi Ardi tu, Wak, nunggu. Jadi kito cubolah sekali kito tunggu. Kito tunggu, woi, Marokena itu, Wak, bukan cuman full musik. Stikernyo mantap, yo dak, dalemnyo itu, oi, stiker wajib bis kota keren zaman dulu, kau tau dak apo? Apo? Rastamania. Oh, iyo, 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 iyo. Warno apo dio rasta tu? Merah, kuning, ijo. Ijo. Iyo, iyo. Dak, eh? Oh yo, amen dak tu, lengkap dikit lagi ado gambar Bob Marley. Marley, nah, itu. No cry, no woman. No woman, no cry. Salah, terbalik yo. Iyo. Jadi, kalau kito, aku cubolah masuk. Besok kutanyo Ardi, kapan nak nunggu Marokena lagi? Balek kagek, laju. Laju. Laju kito melok pulo, Wak. Aduh. Marokena. Iyo, sekarang dak katek lagi. Katek lagi, Wak. Bis kota sekarang sudah dihentikan galo, trayeknyo dak pacak diperpanjang lagi. Trayek tidak diperpanjang yo karno polusi. Polusi. Samo yang keduo mungkin, Wak, ado penyebabnyo. Apo, Wak? Bis kota ini, kapan dio nak ke kiri, oh iyo, itu cuman Tuhan samo sopirnyo yang tahu. Parah, Wak. Kito men meloki dari belakang, tekacip, Wak. Asli. Asli tekacip. Asli. Tekacip apo dio, eh? Tekacip. Apo ye bahaso Palembangnyo, eh? Itu bahaso Palembang, tekacip. Iyo. Artinyo apo, eh? Tekacip itu, Wak, eh. Cak kau tadi cerito, nah, eh. Naek angkot, yo dak, sore, jam 6 habis maghrib, angkot tu lah dak katek lagi. Oi, biso tekacip kau, asli, jalan kaki kau. Asli, asli. Ado sikok lagi contoh, kau tadi jugo cerito. Apo lagi? Naek ojek. Belum bejadian dulu, oh, iyo. Nyampe Plaju, dio ngomong 50.000, tekacip, tekacip kau, Wak. Nah, itu. Aduh. Kalau bahasa Indonesianyo terjebak lah ye, mungkin ye. Terjebak. Biso-biso jadi, cak itu nah, ye. Terjebak, rugi jugo biso, biso, ye, tekacip. Rugi. Nah, misalnyo, waktu itu ado kawan kito nraktir makan. Pas nyampe kasir, 500.000. Asli tekacip. Parah. Tekacip itu, Wak. Itu dio, tekacip. Perasaan aku baru itu. Asli, tekacip itu. Asli, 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 tekacip itu. Aduh. Amen kamu ado pengalaman tekacip, ceritoi dulu yang paling lucu, yo dak? Ngapo tekacip kamu? Itu ye. Iyo. Ngerewangi kawan, yo dak, eh? Iyo. Ngerewangi kawan, kito tekacip. Pacak jugo cak itu. Biso jadi, cak itu, nah. Kito niat baek, kito tekacip, biso. Benar. Macem-macem. Men kau ado pengalaman apo tekacip, Wak? Kalo aku tekacip itu kebanyakan ini sih, Wak. Apo dio? Aku itu bawa duit itu, Wak, lupo kadang cak itu kan. Bawa duit lupo, eh. Aku ni kan lupo, aku zaman dulu itu dak senang bawa dompet, Wak. Dak senang bawa dompet? Dak senang bawa dompet. Jadi di saku itu duit, Wak. Kutaro. Yo, di kantong kau duit. Di kantong, kan. Jadi pas naik angkot itu, Wak. Nah, ini dio, Wak. Pas naik angkot, balik lagi ke angkot lagi, kan? Iyo. Pas naik angkot, nak bayar, kukelok, Wak. Duit dak katek. Kelok dak katek, Wak. Nah, tekacip kau. Nah, itu dio, Tekacip. Asli tekacip. Cak mano kito nak ngomongi samo mamang itu kan? Iyo. Nah, itulah untunglah, Wak. Dengan muko sedih aku bilang, "Nah, Mang," uji aku. "Duitnyo lupo aku bawa," uji aku. Ketinggalan. Ketinggalan, mak mano, Mang? Nah. Mamang itu ngomong kan, "Nah, Dek, kamu ni mak mano pacak lupo," katonyo. Wah, turun sini kau. Itulah, iyo, itulah, Wak, menggerutu, Wak. Ngoceh-ngoceh dio, eh. Ngoceh pasti, Wak. Cuman aku mikir lagi, duit dak tebawa, cak mano baleknyo? Iyo. Baleknyo, sedangkan zaman kito tu kan jarang main dengan HP, Wak. Iyo, dak katek. Nah, sudah, jadi aku ujungnyo, Wak, dari Paradis itu, Wak, Hotel Paradis Kapten A. Rivai. A. Rivai. Bejalan ceritonyo tu, Wak. Waduh, besak betis kau. Besak betis, kencang ototnyo, Wak. Iyo. Jangan nian lupo bawa duit. Nah, itulah pengalaman tekacip aku, kebanyakan aku dak bawa duit, Wak. Nah, kalau kau ado, Wak? Aku pernah jugo tekacip. Itu aku nak isi bensin. Iyo. Nak isi bensin. Sudah diisike, kuperikso dompet, belum ngembek duit di ATM. Astaga. Nah, tekacip kito. Saro. Mano kito ngomong, kito ngomonglah, duit aku belum tarik ATM, aku bilang kan. Jadi, Wak e, ATM di situ dak katek pulo, kito nak belari dak mungkin, sangkonyo dak nak bayar. Kutelpon kawan aku, Wak, jauh-jauh dio datang. Datang jauh-jauh, iyo. Dio datang, nah, bayarinyo. Sudah, abis itu barulah aku ganti duitnyo, ya dak. Iyo. Cuman yo dio galak datang, lemaklah. Iyo, benar. Aku jugo pernah di simpang Charitas itu. Kito ngantar cewek malam-malam. Malam-malam, Wak. Ini nih, ya dak? Dengar. Sudah itu, lampu merah Charitas, pas nak ngegas, rantenyo putus, Wak. Nah, balak itu. Jam 9 apo 10, nah, tekacip, Wak, itu. Asli. Kau cak mano itu, Wak, nganunyo itu? Nelpon kawan tadi lagi. Kawan tadi lagi ku telpon. Parah. Sebenarnyo yang tekacip tu dio, kan. Aku jugo pernah, Wak, tekacip. Jadi, Wak e, kawan aku ni minta tolong. "Tom, aku ni ado kucing," kato dio. "Aku ni ado kucing. Aku ni dak tebeli lagi makanannyo, kucing anggora." Iyo, iyo. Kutanyo dengan kawan aku yang lain, Wak, kutanyo kan. "Galak dak kucing anggora?" Di video tu bagus kucing tu, Wak. Iyo, iyo, iyo. "Galak," kato dio kan. Parah. Jadi, Wak e, sore-sore itu, Wak e, aku datang ke rumah kawan aku, kutarok keranjang apo sangkar kucing itu di pucuk motor. Beserta kucing-kucingnyo. Iyo, samo kucing-kucingnyo. Kukebet pake tali plastik. Astaga. Dari Kebun Bunga, aku bemotor ke Pakjo, Wak. Iyo, iyo, iyo. Nyampe Pakjo, kawanku jingok, kucing ini kepalanyo kurapan. Iyo, skabies, apo yo namonyo tu? Terus aku tanyo, "Jadi cak mano? Jadi dak?" Caknyo dak jadi. Dak jadi, iyo, betul. Tekacip, Wak, aku, Wak. Bolak-balik bawa kucing itu, cak wong gilo gitu, Wak. Itu kondisi ujan pulo, Wak. Jadi sepanjang jalan aku bepikirlah, apo diolah gawe aku hari ini. Dari Kebun Bunga ke Pakjo, Pakjo ke Kebun Bunga bawa kucing. Ujan-ujan pulo. Kukiro kucing itu bingung jugo, aku ni nak ke mano? Iyo, dari Kebun Bunga nak Pakjo, Pakjo ke Kebun Bunga. Ke mano? Mungkin wong di sepanjang jalan tu, apo diolah gawe wong ini, katonyo, bawa kucing di belakang. Asli tu tekacip nian aku, Wak. Nak nolongi kawan, kito tekacip. Nah. Aku raso saronyo tu, Wak, waktu ngebet pake plastik itu. Iyolah, ngebetnyo saro, dak jadi pulo. Ai, kito nak nolongi kawan laju tekacip. Tekacip. Nah, itu dio, tekacip. Jangan nian kito nak apo, nak macak-macak, Wak. Kito kadang niat baek, kito yang tekacip. Banyak. Mak itulah wong Palembang gitu, ya dak? Asli. Asli. Ai, pacak ngacipke wong. Iyo, tekacip kito kadang. Nah, itu dio. Kalau ngomong-ngomong soal tekacip, Wak, nah, itu kadang tekacip ni ado urusannyo jugo dengan makan. Yo dak, eh? Nah, ini apo ini? Kito la nyingok di IG bagus nian foto ni, eh. Pas kito jingok alamatnyo, di Plaju. Plaju. Ai, laju kito ke sano. Laju. Yo dak, eh? Agek dulu, itu caknyo murah, ya. Iyo, nyebrang Ampera tu rasonyo, Wak, men lah nyebrang Ampera tu mudik tulah. Yo dak, eh? Lah nyampe sano, kito beli, pas dicubo dak lemak. Nah, ini. Nah, dio. Tekacip. Tekacip, ya. Iyo. Tekacip raso ini caknyo. Tekacip raso. Nah, jadi, ai, rujak mie ni bagus di gambarnyo bae. Yo dak, eh? Rasonyo dak lemak. Makonyo, Wak, meleh-meleh rujak mie, ati-ati jugo. Cak mano, Wak, bedakannyo? Nah. Aku kurang ngerti, Wak, itu. Rujak mie tu kau tau dak apo dio? Kalau dak salah mie, Wak, ya. Mie, dalamnyo tu ado apo bae? Ado tahu, Wak, ya. Gorengan tahu, ado timun. Timun. Bihun ado dak, ya? Ado pempeknyo. Oh iyo, ado pempek, ado pempek. Iyo, benar, itu. Benar, benar. Jadi kesatuan itu, Wak, itu harus lemak galo. Oh. Kalau dio masak mienyo dak lemak, keras. Kalau dio godok mienyo kelamoan, lembek. Oh, saro. Iyo. Harus pas, ya? Harus pas mienyo itu. Wah. Pempeknyo jugo harus digorengnyo pas. Pempek itu, Wak, kalau gorengnyo dak pas, kebanyakan minyak, dak lemak rasonyo, Wak. Jadi dio harus, suhunyo tu harus pas, digoreng, ngangkatnyo, nah itu minyaknyo jugo jangan sembarang. Ya, minyak jelantah. Oh, jangan, Wak. Kasihan jugo. Kau pernah nyoba rujak mie di mano, Wak? Kalau aku sih rujak mie itu kebanyakan sih emak aku yang buat, cak itu, Wak. Emak kau buat? Emak aku yang buat, yang... Apo dio istimewanyo? Ah, agak perasaan aku manis lah dio buat. Iyo, Wak, kadang rujak mie itu ado yang manis, ado yang pedas. Pedas, itu nah. Tergantung cukonyo. Tergantung cuko. Nah, kebanyakan emak aku, Wak, kalau buat manis, Wak. Ini aku agak bingung. Ini rujak mie apo lupis? Kareno manis, Wak, itunyo. Ah, cukonyo itu kacau lah uji aku ini. Tapi biasonyo aku beli, apo tuh, ibu aku yang buat sih. Iyo. Kalau beli pun, kalau pas ini puaso. Ramadan, ya? Ramadan itu kan, iyo, banyak, Wak. Galak ado wong jual tuh langsung sepaket yang pakai wadah plastik itu. Wadah plastik, betul. Ah, iyo. Nah, tapi kalau belinyo tempat favorit, belum ado aku. Aku jugo dak ado, Wak. Nah, kan? Bingung jugo nyari rujak mie. Rujak mie susah. Kadang kalau kito pengen, nyarinyo jugo dak nemu di mano. Belum ado nian yang favorit, yang oi, kalau kito inget rujak mie, harus ke sano. Belum ado. Nah, betul. Amen, apo, mie celor di episode sebelumnyo kan lemak, di episode, gitu. Ya, amen kito lagi pengen mie celor, kito tahu nak ke mano. Iyo, benar. Amen rujak mie ni agak bingung. Iyo. Iyo dak, eh? Mungkin tempat-tempat pempek yang ngetop-ngetop itu ado, cak, jangan-jangan, eh. Biso, biso jadi rujak mie. Tapi, apo yo, kalau rujak mie biasonyo dikasih lenggang sih. Lenggang, eh? Lenggang. Sebenarnyo ngapo namonyo rujak, Wak? Iyo, eh. Rujak itu kan biasonyo buah-buahan. Buah-buahan. Samo cabe, siang-siang, masam-masam, masam, manis, pedas, rujak. Wah. Iyo. Ai, lemak ni ngerujak siang-siang. Nah, itu kan. Apo ini karno campuran, Wak, ya? Ado mie, ado tahu, ado pempek, cak itu nah. Iyo. Jadi adonannyo campur. Tecampur. Tambah cuko, cak itu kan. Ah, rujak. Sisip dikit, tambah mihun. Sebenarnyo cak mano wong nemuke rujak mi itu, kuraso wong iseng-iseng bae kalu itu, dicampur-campurnyo bae. Aku raso, Wak, dulu itu bahan dio tu di rumah tu tinggal dikit, Wak. Ai, mi aku tinggal semak ini, ado itu, kan. Ado ini dicampurnyo. Ado pempek, campurnyo. Campur pempek. Potong-potongnyo. Potongnyo, cak itu kan. Nah, tibo-tibo pas dimakan lemak. Lemak, eh? Campur cuko tadi, Wak, nah, biaso. Segalonyo cuko. Cuko tu, mi. Iyo, Wak, kalu kito pikir-pikir. Mi dicampur cuko, eh. Mi campur cuko. Bener jugo itu. Nah, itu. Mi campur cuko, rujak mi. Rujak mi. Kadang dio ado ininyo jugo, Wak, ebi. Nah, itu yang raso. Ebi tau dak, wong Palembang? Ebi itu udang kering. Udang kering. Nah, kadang kalau cuko tambah ebi, tambah lagi timun. Oi, wangi nian tu, Wak. Mantep itu. Aduh, lemak itu. Apolagi cukonyo kentel, Wak. Ai, malam-malam cak ini nak nyari di mano, Wak, rujak mi. Kalau kito cerito-cerito rujak mi lemak itu pulo. Bahayo, Wak, kalau ini istri lagi ngidam, Wak. Nah, jangan kamu. Rujak mi. Kak, belike aku rujak mi. Nah, hati. Itu dio, tekacip kamu. Nyari di mano? Iyo, nyari di mano malam-malam? Ai, Dek. Nak rujak mi pulo. Iyo. Buka-buka IG dio, carinyo di tempat-tempat kuliner tu. Lah muter sano, muter sini, nelpon kawan, dak betemu, eh. Iyo. Pas lah betemu di warung pempek di mano dio dapet, eh. Iyo. Nah, diejoi, dibikin rujak mi, ketemu, nyampe rumah bininyo lah tiduk. Nah, tekacip itu, asli, tekacip dio. Tekacip, Wak, eh. Dio keluar nyari-nyari, berapo jam muter-muter di Palembang, sudah dapet, bini tiduk. Bini lah tiduk. Nah, kau tekacip kau. Kito nak marah dak pacak, kan? Iyo, bawaan budak ujinyo, nah, susah kito ngomong tu. Bawaan budak. Gek ngiler anak kamu, Pak. Iyo. Pacak nian, eh. Pacak ngeces pulo dari situ. Kalau tadi rujak mi itu lemaknyo menurut kau dimakannyo kapan hari, Wak? Pagi, siang, sore, apo malam? Aku senengnyo sore, Wak. Nah, bener. Sore, ya? Nah, bener, itu dio indahnyo kuliner Palembang. Palembang. Kalau pempek katek cerito, kapan bae, Wak. Kapan bae sikat. Tapi kalau rujak mi cocoknyo sore-sore. Sore, ya? Mun pagi, nah, kepagian. Kepagian. Ya dak, eh? Siang jugo, ai, melilit perut kalu ya dak makan rujak mi. Nah, men sore-sore menuju malam, itu cocok rujak mi. Bisa. Ya dak, Wak, eh? Bagus, Wak, itu kayaknyo pas lah suasananyo. Pas, gitu, eh? Kan? Iyo. Apolagi kalo cuaca lagi cak sekarang kan, ujan, cak itu. Iyo, makan rujak mi, rujak mi, tapi yang pedes ya, jangan cuko ini, cuko manis, eh. Cuko manis cak lupis tadi, Wak. Nah, kalo pempek itu kan, Wak, dalam kondisi hangat, Wak, eh. Rujak mi dak pulo, Wak. Dingin jugo dak enak. Dingin enak. Dingin enak dio tetep. Iyo, dingin enak. Betul, betul. Makonyo galak dibungkus-bungkuske langsung satu paket. Kadang hargonyo ado yang 10.000, iyo. Ado yang hargonyo 7.000, yo macem-macem lah, eh. Nah, itu ado yang 8.000 jugo, iyo, sih. Itu enak jugo itu, Wak. Makan sih. Kau tadi ngomong amen manis itu lupis. Nah, lupis mano, Wak, yang enak di Palembang ini? Lupis, aduh, ado singkatan dak lupis ini, Wak? Katek. Amen lupis itu, Wak, eh. Amen aku inget lupis zaman SD dulu, aku inget penjahat di film Power Ranger. Ado di Rita itu di pucuk palaknyo itu bentuk segitigo cak lupis. Cak lupis. Nah, itu. Jadi kalau aku, Wak, eh, lupis, kalau ado mamang-mamang yang bawa bakul itu, oh, iyo, betul. Itu ceto lemak. Iyo, iyo, iyo. Sudah paling beres itu, Wak. Zaman-zaman kito dulu sih, amen sudah bawa, saya itu enak memang. Ah, enak itu. Dan itu biasonyo sih aku galak ketemu itu, Wak, eh. Di Kambang Iwak, Wak. Iyo, Kambang Iwak. Dan dio itu, Wak, masih ado daunnyo. Masih ado daun, betul. Jadi, dibuka mendadak itu, wah, wangi, Wak. Wangi. Cuman lupis, Wak, kalau kau beli pagi hari, jangan kau makan sore hari. Iyo. Kelaponyo bau. Kelaponyo bau. Iyo. Bener, bener, bener. Kemudian jadi agak belendir ya dio. Iyo, jadi lupis tu paling lemak, makannyo langsung. Iyo, bener. Jadi, amen samo mamang itu, Wak, kito beli lupis, itu dibungkusnyo daun pisang, Wak, wadahnyo tu. Oh, iyo. Piringnyo tu daun pisang, lupis pucuknyo, kasihnyo gulo tadi, Wak. Dio gulo apo itu, Wak? Kayaknyo gulo aren, Wak. Gulo aren, eh, kasih gulo. Makannyo pakai lidi. Colok lidi. Iyo, iyo, nah, itu. Katek cerito pakai garpu. Apo dio garpu? Ai, rugi mamang. Iyo, pakai lidi. Pakai lidi. Pakai lidi. Justru itulah khasnyo, Wak, pakai lidi. Tapi ini lidinyo bukan sembarang lidi, bukan lidi yang untuk nyapu jalan, eh. Aku berharap, Wak, kuliner-kuliner cak lupis bakul itu, Wak, idak ilang. Idak ilang, Wak. Karno, Wak, amen aku zaman dulu kecik, ado kuliner, Wak, pedagang-pedagang yang kaki limo cak itu yang keliling, Wak. Ado bibik-bibik bawa kue nampan, Wak. Kue, dio nampan di pucuk palaknyo. Waduh, parah, Wak. Itulah jarang kan sekarang, Wak. Lah jarang itu, Wak. Jadi, kau tau dak nampan yang, tau aku, apo namonyo nampan bukan itu, Wak? Dio nampan lah, taruh, apo? Tapi dio, apo, anyaman itu nah, anyaman rotan, anyam cak rotan itu. Iyo, cak rotan ditaruh di pucuk kepala. Dio seimbang itu, Wak. Kadang dak dipegang dio. Tutupnyo tu warna merah, tutup nampan itu. Iyo. Nah, jadi kalau dio, kito misalnyo beli, ye, dio taruh, dio buka, itu isinyo kue-kue, Wak. Bener. Macam-macam, lemak-lemak zaman dulu. Iyo, iyo, iyo. Nah, ini hari terakhir kali, Wak, tahun 2017. Di rumah kau lah aku pernah nyetopke. Oh. Ado lewat, noh. Lamo dak nyingok ini. Pas dibuka pempek galo isinyo, Wak. Aduh. Lah, kito nak nyari zaman dulu macam-macam, Wak. Banyak. Ado jongkong, ado kue-kue apo? Ado cenil mungkin, iyo, ado bolu-bolu, macam-macam zaman dulu. Sekarang pas dibuka bakwan, pempek. Iyo. Aduh, dak cak dulu lagi. Beda, Wak. Sekarang sudah bergeser lah, ya. Iyo lah, cari yang praktis bae, wong. Sekarang ini, Wak, mulai tergerus, Wak. Pedagang-pedagang yang keliling cak itu, ya dak? Betul. Sekarang jugo lah zamannyo pesan makanan lewat aplikasi. Aplikasi. Jadi, pedagang-pedagang keliling ini lah sudah mulai kurang peminat. Iya, benar. Lah mulai kurang peminat, dio harus pandai-pandai milih lokasi mereka berkeliling. Makanya, iya, benar. Kalau idak, habis. Iya. Dak katek yang beli. Tapi aku inget dulu, Wak, aku ada pengalaman jugo, Wak. Apo dio? Bibik tadi tu. Iya. Dulu aku tu kan hobi main bola, Wak, samo kawan itu. Main bola kaki? Main bola kaki, Wak. Dak besendal? Idak besendal. Sudah idak besendal, kami tu main di pucuk aspal, Wak. Wah, kuatnyo kaki kito zaman dulu. Ya, lecet-lecet galo. Lecet itu di daerah Kapten Rivai, deket kantor BPN Palembang, Wak. Aku di Maskarebet dulu, Wak. Bukan aspal. Apo? Lapangan kerikil. Mati ke. Dak besendal galo. Mati, kuat galo. Generasi tahun 90-an yang tinggal di Maskarebet pasti pernah, Wak, main bola di lapangan kerikil deket SD 636. Mati. Oh, itu, Wak. Kerikil, Wak. Kaki kapalan galo, asli kapalan galo. Nah, balik cerito kalau tadi ngapo? Yo, jadi kami tu ini, Wak, ado sparring lah, tanding samo lorong sebelah, Wak, tanding bola. Jadi, saking semangatnyo tu, Wak. Saking semangatnyo? Saking semangatnyo main, ado bibik tu lewat, Wak. Bibik tadi lewat? Bibik tu lewat kan bawa cak nampan tadi? Iyo, cak model kan bibik itu. Iyo. Mato ke depan, cak itu kan. Iyo. Idak noleh-noleh lagi, cak itu kan. Dio jago keseimbangan. Jago keseimbangan, Wak. Datang kawan aku ini agak kurang secanting, Wak. Nah. Dari kiper itu tuh, lemparkenyo ke depan. Ke bibik tadi? Ke depan, keno bibik tadi. Oi, kasian, Wak. Nyampak dak itu? Begoyang, nyampak, Wak. Tumpah galo sebagian. Waduh, jadi kami yang main bola tadi, Wak, berhenti, Wak. Terus? Bantui bibik itu, terus ngitungke yang berapo? Yang nyampak? Yang nyampak, kami patungan, Wak, ganti. Untung kamu ganti, Wak. Kasian, Wak. Kalau dak kamu ganti, di Indosiar ado judul filmnyo itu, Wak. Azab itu. Kacau itu. Azab menzolimi bibik-bibik kue. Iyo, jangan kamu. Langsung sinetron Indosiar itu, Wak. Aman kamu dak ganti, asli kamu keno azab. Asli, Wak. Jadi kamu patungan? Patungan, Wak, sebanyak. Aman bahaso kito tu CK, CK. CK, CK. Iyo. CK, CK. Terus? Sudah, akhirnya selesai. Bibik itu sudah kami ganti, bubar kami. Bubar. Iya, ya sudahlah, ujar kami, dak usah dilanjutkan lagi. Sudah ada tragedi bibik, kata kami, ya. Nah, lantak nian. Laju kawan kamu kurang secanting tu mak ini hari, jangan-jangan bisnis kue dio. Ya dak, terinspirasi bibik itu. Aduh, kawan itu. Zaman dulu, Wak, di komplek Maskarebet, zaman tempat aku tinggal, zaman SD dulu. Itu ado mamang-mamang gerobakan roti. Gerobakan roti, oh. Kagek dulu, Wak. Sebelum ke mamang gerobakan roti itu, kalau yang bibik kue itu kalau di daerah kamu, dio teriaknyo apo, Wak? Kue, kue. Wah, samo berarti, iya, Wak. Iya, iya. Berarti template-nyo samo, e. Oh, iya. Nah, tempat kami jugo. Nah, kalau di komplek kami, tukang roti tadi, dio cak ini, Wak, men teriak, "Ti roti." Samo dak? Samo, samo. Wah, samo berarti. Tadi, jangan-jangan satu perguruan mereka, Wak, e. Jadi gerobaknyo tu, Wak, amen kau ingat, gerobaknyo tu warno krem atau putih. Iya, bener, bener. Kaconyo bekaco, e. Iya, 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 iya. Nah, sorokannyo belah kiri. Kiri gerobak, e. Nah, dorongannyo cak biaso, dorongan itu, e. Ti roti. Nah, iya, itu, Wak, ado makanan khas di situ. Kau tau ado apo? Coba kau tebak. Ay, aku dulu itu paling seneng kalau beli itu, ya. Apo namo, cak bika Ambon itu, nah, Wak? Kalau di situ tuh, favoritnyo kumbu. Aduh, kumbu. Kau dak tau kumbu, e? Itu wajib ado di gerobak itu kumbu. Agek dulu, Wak. Aku inget kumbu tu, coba gambarke, Wak. Kumbu itu dari kacang-kacangan, dak salah. Kacang-kacangan, ya? Heeh. Kacang merah kalau dak salah, ya? Oh, iyo, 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 iyo. Pokoknyo roti kumbu. Roti kumbu dio, benar, benar, benar. Wajib ado jualan di situ dio. Oh. Jadi, amen nak kumbu nunggu mamang itu. Nah, samo dio ado roti-roti, ado isi. Ya. Roti zaman dulu, Wak, dak cak roti zaman sekarang. Roti zaman sekarang kan, apo, pabrik, Wak. Iya. Zaman sekarang roti lah lembut, isinyo banyak. Iya. Zaman dulu, Wak, rotinyo keras, isinyo di tengah sedikit pulo. Asli. Aduh, nak nunggu ke tengah itu, Wak, menderita nian. Kalau idak itu, Wak, caro makan roti zaman dulu itu. Iyo. Sedioke teh panas atau kopi panas, Wak. Nah, itu paling bener, Wak. Iya kan? Celup ke teh. Celupke. Jadi manisnyo dapat dari ujung. Kalau zaman sekarang, roti digigit, isinyo lah langsung keno. Kalau bahaso iklan kawan kito itu, yang di KM, apo, Perindustrian itu. Iyo, iyo. Lumer-lumer. Nah, lumer-lumer. Nah, kawan kito Rani itu, e. Iyo. Rani itu kapan-kapan ajak di podcast kito seru jugo, Wak. Boleh. Iyo. Itu banyak inspirasi jugo. Rani itu suaronyo merdu. Kito ni kan suaro lanang terus berapo episode ini. Iyo. Sekali-kali gek suaro cewek, kito cubo undang. Boleh, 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 boleh. Kito datang ke rumahnyo, kito rekam, nah, kito topik pembahasannyo apo, kito ajak dio. Tektokan betigo gitu. Tapi aku caknyo bakal bahas masa lalu dio. Wah, itu seru jugo itu. Ngulik masa lalunyo. Masa lalu, foto-foto masa lalu dan masa kini. Iyo, itu penting nian itu. Setiap wong punyo masa lalu, tapi masa lalu dak pacak dihapus dari sejarah hidup kito. Betul, betul, betul. Masuk. Samo cak tukang roti tadi, Wak. Aduh, aku dulu, Wak, e. Zaman dulu ado meraso bersalah jugo dengan tukang roti dulu, Wak. Ngapo ni, Wak? Jadi, aku zaman dulu tu, kau tau dak zaman dulu ado amen lebaran tu main pestol-pestolan yang ado isinyo tu warno merah. Oh, yang tetempel itu. Iyo, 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 tau, tau. Warno merah itu ado delapan iko, apo, bulet-bulet itu. Nah, jadi dio tu ledakannyo tu dari merah tadi tu lah, Wak. Iyo, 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 iyo. Katek pelurunyo, dio tu cuma ledakannyo bae. Iyo, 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 iyo. Bukan yang pistol. Iyo, iyo. Bentuknyo tu cak revolver itu nah, Wak. Iyo, benar, benar. Jadi kalau ditembak, dar, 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 tapi ledakannyo tu kareno yang merah tadi, bulet tadi. Iyo, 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 iyo. Jadi ceritonyo, Wak, zaman dulu bapak aku tu ado double tape. Double tape itu dak umum zaman dulu, Wak. Oh. Bapak aku tu zaman dulu kan mano ado minimarket modern cak sekarang. Jadi bapak aku tu punyo double tape. Nah, aku tu main tembak-tembakan itu. Tembak-tembakan itu, sudah main tembak-tembakan itu, isinyo habis kan? Kumasuki lagi, Wak, ke kemasannyo. Kemasannyo tu isi enam. Kumasuki lagi ke kemasannyo, kutempel double tape sekelilingnyo. Astaga. Jadi cak baru lagi, Wak. Kutarok di tengah jalan, aku ngintip dari jendelo. Pas aku ngintip, nyingok mamang tukang roti tu, oh, senang nian, Wak, dio nemu itu. Diambeknyo, dibawaknyo balik, mungkin dio nak enjuk anaknyo. Astaga. Aduh, Wak, dari kecik aku lah. Itu zaman kamu, Ferdian Paleka, belum bikin prank, aku lah bikin prank zaman dulu. Nah, kau dak kurekam be zaman dulu. Astaga. Ah, bedoso nian aku, Wak, itu, Wak. Itu aku ngeraso bersalah berapo hari. Ai. Aku mbayangke dio balik ke rumah ngenjuk anaknyo. Pas anaknyo masukke ke tembakan, basi, dak bebunyi. Iyo, nah, uji kito. Basi, yo. Ai. Zaman dulu. Asli. Kalau dagangan yang keliling komplek, apo lagi, Wak, ado di deket rumah kau? Biasonyo, ai, kalau pempek, jamu, Wak. Jamu? Jamu, zaman dulu tu, jamu. Ini seru dibahas, Wak. Aduh. Di deket rumah aku, tukang jamunyo awet mudo nian, Wak. Dari aku kecik sampe aku SMA dak berubah muko. Kuraso minum jamu terus dio. Jamu awet mudo ado mungkin, Wak. Ah, bibik jamu dulu itu. Bibik jamu itu zaman dulu khasnyo ado pakaiannyo, Wak. Apo dio biasonyo pakaiannyo? Biasonyo sih cak kebaya. Kebaya, Wak. Kebaya. Kau bayangke, Wak, tukang jamu itu bawa botol sebanyak itu di bakul. Pakai kebaya dio, panas, Wak. Pakai kebaya, rambutnyo disanggul. Sanggul, pakai ini dio, Wak. Apo tu? Kain, yo? Kain, Wak. Kain, Wak. Iyo, iyo, iyo. Jalannyo dikit-dikit, cak itu. Gilo, Wak. Kuat nian bibik jamu tu, asli zaman dulu. Bibik jamu. Itu jamu itu, favorit kau jamu apo zaman dulu? Aku seneng jamu beras kencur, Wak. Beras kencur. Habis selesai minum, dio kasih apo, yang jahenyo. Iyo, iyo. Ah, aku nunggu momen dio ngenjuk jahenyo tu lah. Nunggu itulah, Wak. Biasonyo beras kencurnyo segelas, jahenyo dikit. Yo, habis selesai itu ngilangke pahitnyo tu, enjuk jahe itu. Jahe itu. Nah. Itu dio, sudah tu. Ado jamu favorit ibu-ibu komplek aku, Wak. Alah, alah, alah. Namonyo, Wak, jamu rapet. Nah, aku kemarin, Wak. Astaga. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aku kemarin. Iyo, iyo, iyo. Ado ide nak jualan jamu rapet, Wak. Cuman, Wak, ngajak kawan-kawan ini dak berani, yo dak? Asli. Tapi caro kito, Wak, segalo gawe dicubo. Cubo. Kito nekat kito cubo, Wak. Iyo. Kito ke rumah aku, kito buat, idak berhasil. Zaman sekarang, Wak, itulah, Wak, segalo pedagang yang keliling itu mulai tergerus zaman. Iyo. Yo dak? Mak ini hari jamu tu dibotoli, Wak. Dibotoli sudah. Iyo, dijual di Instagram. Iyo. Hargo jugo murah, pacak diantar ke rumah. Betul. Jadi pedagang jamu nak keliling, ai. Kalah dio. Idak sebanding lagi, Wak, dengan capeknyo, yo dak? Capeknyo, benar. Nah, tinggal nunggu waktu bae, Wak, pedagang lupis tu ilang. Benar. Ai, mugo-mugo bae jangan, yo dak? Karno pedagang-pedagang keliling ni lah katek lagi, Wak. Katek lagi. Sudah mulai ilang, mulai mikir. Cuman yang ado tukang roti tu lah sekarang. Tukang roti masih eksis, Wak. Iyo, tinggal tukang roti. Tapi aku bingung jugo. Tapi tukang roti besaingnyo dengan roti modern jugo, Wak. Iyo, Wak. Roti modern, dio naik motor, dio keliling pakai speaker pulo suaronyo. Iyo. Ah, jangan kau sebutke suaronyo, kagek promosi dio. Iyo, iyo. Kalau yang zaman dulu kan, roti, suaro kito. Iyo, suaro dio. Kalau idak tu pakai ini, apo, trompet yang tenot, tenot, tenot. Iyo. Nah, itu nian itu. Dah, jauh. Tapi balik lagi ke roti zaman dulu, Wak, yo. Aku bingung roti zaman dulu tu tahan nian, Wak. Iyo. Idak jamuran berapo yo, kalau kito beli kan 3 hari apo 4 hari, iyo, jamuran. Kalau zaman dulu tu caknyo kuat itu, Wak. Kuat itunyo. Ado lilin di tengahnyo itu, Wak. Jadinyo dio ini. Dak ngerti jugo aku zaman dulu. Zaman dulu kuat itu. Cuman seiring modern pembuatan roti, Wak, memang yang bagus yang umurnyo pendek. Oh, nah ini untuk pendengar-pendengar yo. Iyo, jadi, kalau kamu milih roti, yo jingok-jingok ininyo, jingok-jingok apo, kadaluarsanyo. Kadaluarsa, benar. Jangan uji kamu, ai, masih 1 hari lagi atau, ai, baru kemarin jugo tanggal kadaluarsa, jangan itu, ai. Iyo. Kadang amun kamu jingok roti itu bejamurnyo di pojoknyo, pojok, misalnyo di satu bagian roti, terus kamu kiro itu aman, kamu potel, itu belum tentu, Wak. Oh. Karno jamur di pucuknyo, akar ke dalamnyo yang kito dak tahu sepanjang apo. Walah. Nah, jadi, tapi tenang bae, Wak. Jamur di roti itu idak akan buat kematian. Paling sakit perut bae kamu. Iyo. Aku pernah waktu zaman di Jakarta dulu, Wak. Itu kan samo kawan, Wak, ngekos. Lagi susah-susahnyo itu, Wak. Dang hidup susah. Dang hidup susah, Wak. Bujang Buntu kemarin. Bujang Buntu. Episode sebelumnyo. Sebelumnyo, ya. Episode 3 itu kan. Jadi, kawan aku itu kan, kami ado roti tu. Iyo. Roti tu kami lupo, Wak, apo tu, bukaknyo cak tu kan. Ku jingok lah. Lupo kapan kamu bukaknyo? Kapan? Iyo, kami tarok di dalam lemari baju. Oh. Namonyo budak kos kan. Iyo, amun tarok di luar gek ado tikus, yo dak? Terus, kami masuk, pas itu buka. "Nah, Di, Dat," katonyo. "Ini ado roti," katonyo. Kelupoan? Oh, kelupoan, Wak. Pas aku lihat, "Wah, Di," kato aku, "sudah berjamur," kato aku kan. Sudah berjamur. "Ya udah," kato aku, "buang bae," kato aku kan. Dio bilang, "Aduh, Dat, sayang dibuang ini," katonyo ini kan. "Ini kan bisa dimakan." Jadi, Wak, mulailah jiwa dio, jiwa kreatifnyo, jiwanyo tu kan, aduh, apo namonyo, primitif, roti itu. Diapoinyo? Roti tu dibukaknyo. Dibukaknyo. Dibersihkannyo. Dio bilang, dibersihkannyo dikit kan. Bismillah, enak. Makannyo, Wak. Trup, trup, trup. Habis, Wak. Habis, ya. Astaga. Yang penting perut lapar, perut kenyang, ya. Urusan sakit perut, urusan sakit. Ya ampun, oh, itu termarkotop lah itu, Wak. Itulah, Wak, sekarang, ado yang namonyo kebiasaan wong-wong kalangan atas. Kalangan atas itu dio beli roti banyak. Dekat nak kadaluarsa njuk pembantunyo. Oh. Ah, itu jangan, Wak. Kito men nak ngasih wong, Wak, harus yang bagus. Yang bagus, ya. Iyo, jangan cak itu. Betul, betul. Giliran lah dekat kadaluarsa, njuk tetanggonyo. Iyo, iyo, njuk ini, jangan cak itu. Iyo, kito jugo kadang nak ngasih wong jugo, Wak. Kito jugo harus hati-hati. Iyo. Kadang kito katek niat cak itu. Betul, betul, kito ngenjuk wong, lah lamo di kulkas, kito ngenjuk wong, dak tau kadaluarsa, wong itu tersinggung. Yo dak? Apo dio maksudnyo ini, yo dak? Nah, itu amen kawan kau tadi laju kenyo, laju, yo dak? Nah, itu amen ngenjuk wong jangan. Nah, itulah kalau roti, Wak, kito, jamur itu yo harus dijingok. Jadi bukan cuman tanggal kadaluarsanyo bae, tapi kalau kito tanggalnyo belum kadaluarsa, tapi kito dibuka, itu idak kito tutup kemasannyo, ada kemungkinan dio lebih cepat itunyo, lebih cepat rusaknyo. Lebih rusak, oh. Itu ado yang namonyo bahaso Sekayunyo tu, Wak, oksidasi. Oksidasi. Nah, oksidasi itu, Wak, nah, ini aku bagi-bagi pengetahuan dengan kamu. Itu kalau apel, kamu potong duo, nah, terus agek dio warnonyo berubah tengahnyo. Nah, itu namonyo oksidasi. Oh, iyo, iyo, iyo. Terkena udara dio. Nah, makonyo kalau kamu beli buah di pinggir jalan, pastike jangan yang terbuka. Oh, yang masih dalam wilayah kulit, ada kulitnyo. Kalau kamu ke mall, ke swalayan, pastike beli buah tu jangan yang lah sudah dipotong-potong, ditarok di foam warna putih tu, Wak, diplastiki. Iyo, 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 iyo. Itu kito dak tahu sejak kapan dio terbuka itu. Betul, dari pagi sampai malam baru kito beli, nah itulah oksidasi, lah dak sehat lagi. Jadi kalau beli buah, pastike kondisinyo utuh, tertutup. Jadi kalau melon itu jangan yang lah terpotong setengah. Iyo, melon belilah yang utuh. Semangko lah, ye. Iyo, semangko beli jugo yang utuh. Nah, cak semangko di pinggir jalan, kamu beli yang setengah. Nah, mamang itu kan diplastiki, memang lah benar itu supaya dak kena debu. Tapi, setengah ini, kondisi tepotong setengah ini lah sudah sejak kapan yang kita dak tahu. Itu bisa jadi dio teroksidasi. Oh, iyo, nah, iyo, iyo, itu pembahasan kito hari ini, Wak, di episode keempat. Empat ya, Wak, ya? Di episode keempat, tadi kita bahas transportasi umum, bahas jugo tekacip, bahas rujak mi, bahas kuliner rujak mi, samo kuliner yang galak lewat depan rumah kito. Rumah, yo, pedagang kecik lah, ya. Buat kamu yang punyo cerito seru, boleh dikirim-kirim. Iyo, cerito lah di bawah. Siapa tahu kami ada pengalaman yang serupa, kami buat lagi untuk episode selanjutnya. Iyo, mungkin, Wak, di season keduo, kito biso baco-bacoke komen, yo dak? Biso, ado, biso. Kito kan biaso 1 jam nih, Wak. Kito lebihke 10 menit untuk bacoke komen. Boleh, boleh, bacoke cerito yang seru-seru. Ceritonyo. Kito sebutke namonyo, balik ke mano, yo dak? Nah, kito bacoke ceritonyo. Asik, kalau nak kasih alamat IG juga boleh, ya dak? Kalau pacak kenalan, ya dak? Kenalan sesamo pendengar kito. Iyo, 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 iyo. Kagek di episode 10, Wak, mungkin kito pikirke, amen dak tu di season 2, kito pikirke apo namo pendengar kito ini. Iyo. Bener, ya. Kemarin sudah belum, ya? Kawan kito bukan, ya? Oh iyo, kawan kito. Astaga. Bener, bener, bener. Kawan kito, ya. Kawan kito, ya. Untuk namo penggemar kito, cak itu kan. Iyo, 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 iyo. Podcast Balik Dalu. Oke lah, kalau cak itu. Oke, Wak, dari aku itu bae. Dari aku cukup lah, cuma itu bae. Dengan aku Tommy. Dengan aku si Dat. Sampai jumpa di podcast episode berikutnya. Bye. Bye.